রোহিঙ্গা, যেখানে রোহিঙ্গা দেখবে লাথি মেরে এখান থেকে জিহাদিদের মেরে বার করো। এটা আজকে একটা কট্টর সনাতনীর ভেতরকার ধিক্কার আর আওয়াজ। বাংলা এবার হিন্দুদের আওয়াজে কাঁপবে, কাঁপা শুরু করেছে আসমুদ্র হিমাচল। হিন্দুদের আওয়াজে এবার বাংলা কাঁপবে। অনেক হয়েছে শান্তির বাণী। Bái, ain, onora fúinno né? Hindu ibar hotá onora fúinno né? Hindu loi ore Rohingya loi ki piyattanna, ki somosya? Bangladecór mozé kissú politikali isu, Hindu ókkol loi héndilla dhoilla bolla, Hindu ókkole mosjidor mozé hámela dhoilla bolla, Musolman ókkolore zulum ókkol gorer Bangladecór zobinor mazé. Hín ze asé Bangladecólla sain gorede. Añára Musolman Rohingya, añára bái búi aiccé de manúic añára. Añára zan basaite aiccé de. Añára ere honíkkar hétaf hotá hoite aiccé de no. Añára Hindu ókkolor hétaf honó hotá hoiyí? Honó endilla Hindu ókkolore endilla hét goríyore honó hotá hoiyí? Hindu ye kalla añárare hét goríyore hotá hoibo? Hindu loi añárar ki piyattanna asé dé? Hindu loi añárar sóiyi information aijjó, mani Hindu ókkolore añárar Rohingya Musolman ókkole mani bála nozore saito. Ehón kintu saá no zaibo. Ehón Hindu ókkole yar age Bormar mazé Mog bagire sát di sát di 2017 mazé kotele am goijjé de Rohingya Musolmanor uore Bormar mazé. Eçé yó asé Hindu ókkol 100% sát accíl. Hindu ókkole yó añárare zulum goijjé de, genocide goijjé de, ek lombor sát honnúa asé, Hindu yó asé. Añára de hotá bicí añára cúbai raikki, ehón no. Ehón no, añára Musolman. Añára kolmawala. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añára Musolman, añára Israeli no, añára Bangladecót táki Bangladecór ractoror hétaf añára zaitam? Never, never. Yián honó halotot ói no fare. We can against Bangladesh government. Añára Bangladecór hókumotor ractoror against añára honó halotor mazé añára no zaiyum. Añára Musolman, yián Musolmanor dec, añára kolmawala, añára Hindu no, añára Israel no, añára sóiyi Musolman. Tuáñra aziya, tuáñra Hindu ókkol, aziya Bangladecór against, Bangladecór fotakar against zot de, tuáñra eçé yar nationality wala hoó de no né? You are Bangladesh nationality, why you against Bangladesh flag? It's you are, Bangladesh flag makes you are blood. You say like, why you against Bangladesh flag? Huh? I say you all Hindu. I say you all Hindu. Why also, why you against Rohingya? We are Rohingya. We are not animal. We are as like as human. Why you against about Rohingya? Please be careful. Añí Hindu ókkolore yián hoiyum de ki, tuáñrar añárar honó piyattanna nái. Tuáñra Rohingyar uore against, Rohingyar hétaf, óiya no óiya, bazi hotá ókkol hoó de, hín bondó goró, joldi joldi stop goró. Tuáñra Hindu ókkol ere kemfor mazé Rohingyar loi ham goré, ere Hindu ókkole. Añára honó din Hindu ókkolore endilla óiya no óiya dórmor ulla híngsa nozore añára saiyí de nái. Tuáñra zodi Rohingya ókkolor hóram manúic, tará jongi, te tuáñra Rohingya kemfor mazé Rohingyar ham goré ká boinno, Rohingyar volunteer ká boinno, tuáñra endilla ham kiyólla gorór? Añárare híngsa goille, añárar kemfor mazé yó tuáñrar ham bondó óibo. Tuáñra no aiccó. Abar eçé gorí de no. Añára híngsa goille, añárar kemfor mazé aiyóre tuáñra enjur ham kiyólla goríba? Yián óile añár question. Añára híngsa goille, añárar dháki yó tuáñrattú no wá foribó. Yián óile añár hotá. Iín honó against no hotá, iínottún ziyól haça bóli añí ziyól haçiyum, kintu añí sóiyi gán hoidde. Hindu loi ere Rohingya loi honó sain nái. Rohingyar loi hal sain asé de, Mog bagi loi ere Bormar mazé añárare 2017 foijjonto, 2024 foijjonto zulum gorer de, Bormar bagir hóram maincé, Mogor hóram maincé dhaik goille, hín loi ere añárar piyattanna asé de. Tuáñrar honó piyattanna nái. Why you against Rohingya? Rohingyar babute against kiyólla tuáñra video ókkol banodde? Rohingyar babute hétaf kiyólla hotá hoódde? Joldi joldi tuáñra stop goró. Huciyar, sobdhan.